सुन बेटा, इना खेत में फेंकनी इल्ली मार दवा। ठीक है दाई जी, यहाँ का बाद कां कां खेत में फेंकनी अपने? यहाँ का बाद अपने नी, जूना कुआ फेंकनी है। हाँ, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ दवा फेंक रिया है। सुन बेटा, या मेरे कोरे की जगह मत छेक जे। हाँ दाई जी। सुनो मंगू बा, तमारे शर्म आनी चाहिए यार, तमने 8 लाख को लोन लियो और 6 महीना हो गया, एक भी किस्त नी भरी यार, पेनल्टी सहित 10 लाख रुपया हो गया तमारा। अरे सर, भर देंगा यार, तमसे की तो है, थोड़ी सबर रखो। अरे कदे भर दोगा यार, असे करते करते तमने 6 महीना हेर दिया, मारे भी आगे जवाब देनो पड़े। आज तो मैं किस्ते का पैसा लेके जाऊंगा। अरे सर, कहाँ से तमारा पैसा दे दे यार, पैसा हो जातो दानी यार। अब ये इल्ली मार दवा लेके आया, यही हम उधार लेके आया, अगर पैसा होता तो हम तमारा दे नी देता। अरे तमने लोन लेवा का पहला कही की थी कि सर तम 8 लाख को लोन दे दो, उन्हें 8 लाख की हम भैंस लाएंगा, उन्हीं भैंस को दूध बेच के तमारे किस्ते का पैसा भर देंगा। मार तो ये भैंस भी नी दिख री, कहाँ है भी? वही भैंस। अरे दाई जी तम चुप रहो यार, मैं बताऊं। अरे सर, वही भैंस होन तो एक एक करके मर गई, कई मालूम कई बीमारी आ गई थी। अगर वो जिंदी होती ना तो उनको दूध बेच के तमारा पैसा भर देता, तम यहाँ आने की जरूरत ही नी पड़ती। देखो भैंस तमने बेची या कहीं भी गई, हमें उसे कई मतलब नी। हमारी बैंक ने तमें 8 लाख रुपया दिया, अब पेनल्टी सहित 10 लाख रुपया हो गया है, हमें किस्ते का पैसा चाहिए बस। देखो साहब, सौ बात की एक बात, हमारा कन पैसा आएगा जब तमारी बैंक का 8 लाख रुपया भर देंगा, और पेलेंटी को 1 रुपयो नी भरा हम। कहाँ से लेके आए पेलेंटी का पैसा हम? अच्छा, तो तम असे पैसा नी भरोगा, वो तो बैंक का बड़ा अधिकारी आएगा नी जब तम पैसा भरोगा। अच्छा। अरे हाँ साहब, तमारे जिना अधिकारी के लेके आनो, ओके ले आओ, अब पैसा हमारा कने है ही नी, तो कई झाड़ पे तोड़ के लाएं कई? अरे हाँ हाँ, मत भरो किस्त, वो तो समय आने पे सब देख लांगा हम। अबे साले। कना कहाँ से आगो धनु के दिमाग खराब करने। ले चल बेटा, दवा फेंक तू तो। हाँ यार दाई जी, कना कहाँ से आयो धनु के से? इतना में कना कितनी दवा खिंचाती अब तक। और भैया बढ़िया? हाँ बस बढ़िया। लो खाओ नी? अरे नी नी बस। अरे खा लो यार। क्यों भैया, एक बात पूछूं? बताओगा? अरे मैं असे कह रियो हूँ, मैंने सुनी तमने लोन लियो और तम किस्त नी भर रिया है, तमने असो करियो कई कांड है, मुझे बता दो यार। देखो भैया, या है राज की बात, या कोई के नी बताऊँ मैं और ना कोई के बताऊँ, पर तमे बता रियो हूँ, वो भी इसलिए कि तमने मारे जलेबी खड़ाई है। खाओ कसम कि तम कोई से नी कोगा। अरे हाँ, कसम से कोई से नी कूंगा यार, बता सही, मुझे पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ, फिर ठीक है। देखो भैया, बात असी है कि हमने लियो तो 8 लाख को लोन, उन 8 लाख का लोन से हमने ले ली भैंस, उन्हीं भैंस के फिर हमने बेच दी, तो हमारी भैंस फिर बिक गई 8 लाख की, हमारा कन होगा 16 लाख। ना 16 लाख से हम गंज बड़ो घर बना रिया है, अभी तो काम ही चल रियो डबल मंजिल पे। अरे नी यार, डबल मंजिल घर बना रिया? अरे मैं यूं पूछ रियो, तमारी सगाई हुई कि नी हुई? हाँ, सगाई अभी नी हुई भैया, अभी हमारो घर बन जाए नी, ओका बाद करांगा सगाई। अरे तो तम घबराओ क्यों, हमारी एक बेन है, उसे तमारी सगाई करवा देंगा। अरे वाह यार भैया, ऐसे अच्छी बात ही कही है। तम तो एक काम करो, फिर अपना घर आ जाजो, घर बार भी देख लीजो, अन म्हारा दाई जी से बात कर लीजो। ए हे, रहा नहीं। हाँ हाँ ठीक है, मैं कल आ जाऊंगा, हाँ नी? सुनो दाई जी, म्हारे मंडी में एक भैया मिले था, तो उनकी बेन हैगी, तो उनकी बेन से म्हारी सगाई करवा दो नी, वो आ रिया तमसे बात करने के लिए। अरे नाना, ऐसे कैसे कर दे यार उनकी बेन से थारी सगाई, कई मालूम उनको जमीन जायदाद कितनी है कि नहीं है। अरे दाई जी, अपने कई करना उनकी जमीन जायदाद से यार, छोरी अपने अपना घर लेके आनी है, उल्टा वी अपने यहाँ देखेगा ना अपने जमीन कितनी है। तम तो एक काम करो, कर कुरा दो। चल ठीक है बेटा, आन दे उनके, कर लूंगा बात मैं। हाँ ठीक है। क्यों रे छोरा, तूने आज घर की तरई करी कि नहीं करी? दाई जी, तरई करना तो भूल ही गयो आज मैं। अरे दादा, तरई कर दे, कहीं घर कच्चो रखेगो कि नहीं रखेगो? हाँ, करूँ। जा तरई कर। साहब थोड़ा जल्दी काम करो, फिर छत डलवा के प्लास्टर भी करवानो है। अरे बेटा, कां है वही पावना, मोये तो असो लगे थारे कई कन बेवकूफ बना दियो। अरे दाई जी, आते होएगा, तम टेंशन मत लो, की तो है उनने आएगा वही। उई देखो आ गया। आओ साहब, जय राम जी की जय। हाँ साहब, जय राम जी की। अरे बाप रे छोरा, इनके क्यों बुला लियो? तो समूह वाला साहब है नी? हाँ, हाँ, दाई जी। अरे भाई साहब, इनके क्यों लेके आया तम? इनके क्यों लायो है, अब या तो यही बताएगा। तो सुनो, ये भी हमारा बैंक का बड़ा साहब है। और जो तमा छोरा ने तमने बैंक को 8 लाख को घपलो करियो है नी, वो तमा लड़का ने सब बता दियो मारे मंडी में मिलके। अरे बाप रे छोरा, तूने कई कई कह दी इनसे। अरे दाई जी, अपन ने जो जो कांड करियो है नी, वो सब बता दियो मैंने इनके सगाई का लालच का चक्कर में। वाह यार मंगू बा, तम में तो शर्म नाम की चीज है ही नी यार। तमने और तमारा छोरा ने कही की थी कि हमारी भैंस होन बीमार हो गई थी और कही की कि मर गई थी। अरे यूं को नी क्यों नी, भैंस होन के बेच के हमने आलीशान घर बना लियो और हमारी बैंक का तो एक किस्त का पैसा भी नी भर रिया तम। अरे औलाद, थारा जैसे औलाद होना से तो बेऔलाद होना अच्छो थो। मैंने सोची थी कि 8 लाख बैंक का और 8 लाख भैंस का, दोई का पैसा मिला के घर पे छत डलवा लेंगा और प्लास्टर करवा लेंगा, पर थारे तो पैसा की बात हजम नहीं हुई थी, जो तूने सब बात इनके बता दी। अब भर इनका पैसा। हाँ साहब, इन्हें घर पे प्लास्टर हो जाए, छत पड़ जाए, ओके बाद तमारी किस्त सब भर देंगा। अच्छा। अरे मत भरो अब किस्ते का पैसा तम तो, अब हम तो कोर्ट में केस लगाएंगा धोखाधड़ी को। केस लड़ता रहीजो और किस्त भरता रहीजो। अरे बाप रे औलाद, तूने तो नटू मारे मिटा दियो रे। अरे तू तो नी कुआरो मरतो थो, थाई सगाई दूसरे करवाई तो मैं। अबे तू लड़ जे केस और भर जे पैसा तू ही।